Faith for faith don come. Gospel truth, the ministry. Gospel truth, the ministry. If you faith small, a crank crank seed. See don tight, faith for faith don come. Mi fambul dem, una adu. Dis na Esme James with the message from Gospel Truth Ministries na Freetown, na Salone. The last time, this message we bin don start am, wey we dey talk bot how suicide, suicide na wey person kill himself. We see say boku boku people dem, or more and more people dem, dey commit suicide na Salone and round the world. And we bin don begin dey talk say this thing ya so, wey people dem dey take dem yon life, dem say dem no able bear again, thing don mona dem, thing don pass mark and all, dey show say na Satan, na im dey try for control people dem life. Because when you dey with Jesus, yes, thing go mona you, thing go mona you, thing go difficult. We all dey suffer now in one way or another, but you know say na for hold on to Jesus, because in the end na Jesus, na im go able for free you from that bondage dey, that heaviness of spirit wey people dem can call depression, wey na im dey lead to people dem for feel say, "I no go able again, I no able bear again. The best thing na for comot na this world, because when once I don comot na this world, all dem thing wey I dey suffer, I no go dey suffer dem again." But we bin try for show say na very, very wrong way of thinking that one dey. When you think to say, when you kill yourself, all your problems don done, na that time dey the problems dem really dey begin. In fact, the problems dem worse pass wetin you bin dey suffer na this world wey you dey try for get out of. Wetin plenty people dem no know, that when we die, when dem say person don die, you see am lay down na coffin, tey dem dey go bury am, not to the end of the world. That you either dey go one of two places, either you dey go heaven or you dey go na hell. But leh we no ever feel na, in fact, I think na that we wan stress na the message ya, say when you don die, not to the end of it. Plenty people dem, because dem no understand the Bible, dem no dey read the Bible, dem no know the Bible, dem no know say when dem talk bot life everlasting, na so God make we, life everlasting. So that not to this life no more wey you live and you say you die wey you old 30, or you die wey you old 70, or you die wey you old 90 something. Your life dey continue. But how you bin don dey na this world, or wetin you bin don dey do na this world, na im dey determine usay you dey go when your life done. If una remember, we bin talk bot, I think na im na the only recorded case of suicide na the Bible, wey we talk bot Judas, when he don betray Jesus and he realize the bad bad thing wey he don do, himself admit am, say, "I don betray innocent blood," and because of that, he no able live again. The thing mona am. Wetin he bin for do na for go beg Jesus and ask am for forgive am, but instead, he take in yon life and say he go hang himself, and the Bible tell we say he don go na in yon place. Usay na in yon place dan dey? Na the side wey Papa God make for Satan and in demon dem. When Papa God make hell, na bin for Satan and in demon dem. Dem angel dem wey dem all bin dey na heaven with Satan. Satan bin name Lucifer, na him na bin dey in charge of music na heaven. But he think to say, ah, not to Papa God no more get power, not to him one sabi for rule, not to him no more for dey in control. So he go, he take about one third of the angels dem, dem sef gree with am, say, "Yes, na the right thing you dey talk," dem go for go fight Papa God. And of course, Papa God and in angels dem, the two thirds of the angel dem wey bin left, dem defeat dem. So Papa God send am come na the world, and Satan, he no ever get over that. Na so I go put am, he no ever get over that. So wetin he dey do now na for draw the beings dem, that is mortal man like me and you, wey Papa God like pass anything. All the thing dem wey God create, all wetin he create, na mortal man, man and woman, na him he like pass all. And Satan know that. So he say, "Okay, the one wey you like pass all, wetin you like pass all, na him I dey go after." So Satan dey up to this time now, he dey after mortal man, after human being. E wan make the most satisfying thing for am na for make we all go na hell for dey with am, because e know how hell tan o, not to say e no know already, e know how e tan, but e say, "Okay, at least mi heart go sweet small if I get some of una wey Papa God say e like, wey e call in pikin dem, if I get some of una for dey with me, then una go suffer with me." So na we own part now for understand wetin Papa God say, how e want we for live we life, and for make sure say we no listen to Satan. We no follow Satan in word. Na im make Jesus Christ tell we na John 10:10. E say the devil, wey na Satan as we know am, e say when e come, na for come thief from una, na for come destroy una, and na for come kill una. E say, "But me, I come for give una the life wey pass all, boku life, life wey una go enjoy, not just in this world wey we dey count in time, wey you go say person e old 15 or e old 30 or e old 50, but throughout for eternity." That mean say dem one wey dey, you follow Jesus, you listen to Jesus, you go according to the word of God, in eternity you go spend am with am na heaven. Now, the last time we bin don talk about how hell tan. Hell na fire, na fire throughout. In fact, the Bible say dem people dem dey wey dey na hell, and Satan no go na hell yet o. E still dey na the world, e still dey until after judgment don pass. Wey as Jesus tell we na Revelation, e say dem people dey with the devil o, dem all go suffer the second death. The second tem. So you dey go die the one tem wey all man go see you, all man go cry, dem go carry you go na church, then dem go bury you. That one dey na the first one wey all man dey see. But that second one na the one wey Papa God send mortal man go inside that fire dey, say, "Until na Satan you wan listen, na Satan you wan tan like, so go dey with am." And not to like when dem send you na fire na ya, sometime fire burn you, don you die. Not to that kind fire dey Papa God dey talk about. Na the fire wey you go still dey, you still get all your senses, all your feelings, but that fire dey dey burn you forever and ever. Interestingly, e so difficult for imagine that some people dem no believe. Dem no believe say that happen. In fact, some people go tell you say God so like mortal man, e no go send that kind thing dey, e no go make that kind thing dey happen to am. But all that na Satan in lie. Papa God say, "If you listen to me, you do wetin I say, you obey me commandments, fine. You believe in me son Jesus Christ, fine. You dey come dey with me na heaven." And heaven na fine, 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 fine place. All the side dem na the world wey we dey see, wey we can say, "Ah, this place fine o." Sometime wey I can open me computer, when I can see some image dem, some place dem and say, "Ah, if man bin get money, e able travel for go na this place, for go enjoy this kind scenery." In reality, all dem place dem dey, not one of dem dey wey fine reach heaven. And then apart from that, when you dey na heaven, e say you no ever cry again, you no go feel sad again or unhappy, you go always get joy. All thing go fine wey dey around you. In fact, if you go Revelation chapter 22, you read from verse 1 to verse 5, e tell we how heaven fine. Heaven fine. And that na just that one side nomo, Revelation 22:1 to 5, wey dey talk bout the trees dem wey dey na the streets of heaven, wey every month of the 12 months, every month, one of dem dey bear im own fruit dem. And dey wey you dey na heaven, you no get people dem wey dey go pick fruit wey e no full yet. You no get that dey go thief thing wey no belong to am. But e say all of dem tik dem dey dey. Every month, one tik dey bear im own fruit, and e go do for all man wey dey na heaven. E say, and even the leaf dem pan dem tik dem dey, na im go dey take for heal the nations dem. So we see say that e say, in fact, the stream sef wey dey flow through the streets na heaven. E say e clear so, e fine so, e tan like a glass. So you know, everything bout heaven na peace and of joy and happiness. So e no tan like a ya. Now, so if you no know say better place dey pass ya, and you feel say na ya nomo how thing dey be for you, how thing tranga, how you no able get wetin you want, you no able do wetin you want for do, if you just feel say na so this life tan, and if na so this life tan, the best thing na for make I comot na ya and done with this life. Na bad bad mistake you dey make. Wetin we want na this life, or wetin for be na this life, na for make all man know say yes. First of all, you admit say, "Yes, mi na sinner." Then you admit to Papa God say, "Yes, Papa, I don disobey you, I don sin, I dey do all kind bad, bad thing. But now I sorry." Na im di Bible dey talk about for repent. "I sorry for all dem bad bad thing dem ya wey I don do. And I beg, duya, I no wan for continue for dey do dem." In fact, one of dem sin dem ya. All sin na sin, as dem kin say, big sin and small sin no dey na Papa God in yai o. All na sin, but one of dem sin ya, di one wey we dey talk about, na wey you feel say you get di power or you get di right for take you life. Not to yourself give yourself life. Na Papa God give you life. So you life belong to Papa God. Na im make so if we go First Corinthians chapter 6 verse 20, you go see usai di Bible tell we say Papa God buy we with the blood of Jesus. He say na buy he buy we back from the world so that we no go dey with Satan all the time. So in other words, we no belong to we sef, we body no belong to we sef. In fact, First Corinthians chapter 7 verse 23 tell we say we body na the temple of God. We body na the temple of God. And God wan use, if na in temple, then na Papa God get right for use am the way wey he want. So not to we get right, not to we dey decide. But wetin dey happen na the world now, not only itself, if not to suicide sef, the kind thing wey people dem dey do with dem body. That one dey not to God in temple. Because if you know say, as you don talk about say na God in temple, that temple dey for be holy. Na only good thing, clean thing, fine thing, better thing, na im for dey happen with am. So when we don genuinely, you sincerely don repent of you sin dem, and you ask Papa God say, "Papa God, duya forgive me, I don tire with dem kind thing dem ya wey I dey do." Immediately, immediately, e dey look inside you heart, not to say wey you go some side na church, all man dey say the same thing, "Oh, we don repent" and all. God dey look inside, like na 1 million dey dey. God dey look inside each and every heart for see which one sincere. So not to by wetin you hear the other person dey say or wetin other person hear you dey say. So na that e dey do. So immediately na that e dey respond wey e dey send im Holy Spirit inside that person dey. Because God really, he no want anybody for perish. He talk am. He say he no want anybody for perish. Because when you perish, na hell you dey go, really. When you perish, because that mean say you die without Papa God, you die without the Holy Spirit, you die without Jesus. So na perish you dey perish. And when you perish, na im make you dey die two time. The one time wey all man see you, and the next time wey Papa God send you go inside the lake of fire as dem describe hell. If we go to Second Peter chapter 3 verse 9, we see usai Peter tell we say God no want anybody, he no want any mortal man for perish, but he want everybody for come to repentance. Wetin na that repentance? Say for repent, but say you sorry for dem bad bad thing dem wey you dey do. You no want for dey do dem again. Duya make Papa God help you. And as I say, when you repent and you don receive God in forgiveness, in fact, God dey forgive you. He don see you heart say you really feel am, you feel bad about that thing dem wey you dey do. He dey forgive you. Then supernaturally, the Holy Spirit dey come inside you. The Holy Spirit na the Spirit of God and of Jesus Christ. Na im dey come tap inside you. Because you need that Spirit dey. You need the Holy Spirit wey na im go help you, na im go dey comfort you, na im go dey guide you, protect you. E dey do all kind thing. If we go to John, the book of John, I think na from chapter 14, 15, 16, usai Jesus say tell im disciples dem, and we wey dey read the Bible, say na all this go happen when you get the Holy Spirit inside you. So we see say Papa God no wan let we lef by we sef. But the person wey dey contemplate suicide, wey the person wey say thing mona am, na because he believe say na in one dey, nobody again no able for help am. Nobody no dey for help am. And that not to true. Because the Bible tell we say when you don ask God for forgiveness, you don repent of you sins, say all dem bad bad thing, and you accept say na bad thing dem you bin dey do, you no bin dey follow God in ways. God dey send the Holy Spirit. Jesus call the Holy Spirit we helper. So not to for say we wey na born again Christians, we wey get the Holy Spirit inside we, all thing fine for we. No, as long as you dey na this world, all thing no dey ever fine. Because we dey na this world. This world is a fallen world, a sinful world, a bad bad world. But because we get the Holy Spirit, when the bad thing dem come, na the Holy Spirit na im dey come say, "Okay, bear, take courage, no give up." So you go get that time dey wey you feel really down, when thing no dey go the way wey you want, or thing no dey go the way wey you expect am for, even the one dem wey dey close to you, wey dey near to you, the one dem wey you like. But God don send that helper dey. Na when that helper dey no dey, na you dey go so low down, the feeling of depression or the heaviness of spirit, as the Bible call am, dey overtake you. Na im make people dem kin begin feel say, "Well, better no dey, nothing no dey na this world for me. I might as well do that thing dey. If na for take poison or some other thing, for say make I left this world." But the Holy Spirit no go ever tell you that. The Holy Spirit no ever tell you say the only solution, the only way wey you kin do now na for take you life, then you comot na this world, because thing no better for you na ya, no. If you just look wetin Jesus Christ suffer, Jesus Christ bear tey im papa say, "Yes, tem don reach." And we go dey talk about the Holy Spirit. If we go to Romans chapter 8, verse 11, e tell we say the Holy Spirit na the same, same Spirit wey by im power e able for raise Jesus from the grave. When mortal man and Satan and im demons dem bin dey gladi, e say, "Yes, we don get am. Look, we don kill am, noto im dey up the cross so?" Tey dem go pull up that cross, dem carry am go, dem go bury am. Wetin happen 3 days later? Wetin happen 3 days later? By the time wey im disciples dem, especially the woman, na dem first go, dem go look for am na the grave, e no bin dey there. And the Bible dey tell we na that Romans chapter 8 verse 11 say, na that, na power, na real power, na im get for able for lift mortal man, or for wake mortal man when e don die, and make e comot na im grave. So that same, same thing wey happen to Jesus, na im dey happen to the born again Christian. So we get supernatural powers in the presence of the Holy Spirit. The Holy Spirit wey dey inside we dey allow we for do a lot of things dem. In fact, na we now, as Saint Paul say, na we dey grieve the Spirit. E say na we dey ignore the Holy Spirit because we no dey allow the Holy Spirit for work inside we. We no get the faith and the trust in the Holy Spirit wey we suppose for get for say, "Na this for be, or na so I want am, or na so Papa God say." Because Holy Spirit no dey inside you for make you do all kind thing, wetin you like, wetin you feel. Na wetin Papa God say, because as I say, na God im Spirit and na the Spirit of Jesus Christ. So we see say when you don accept Jesus Christ, you don pray to Papa God, say you don repent, you don wan left all dem bad, bad thing dey, you no like how you life dey go, Jesus Christ, e dey become you Lord and Savior. The Lord and Savior. Some people dem feel say, "Oh, na for do some kind thing, because na so the world im dey. Everything wey you want, you get for do this, you get for do that, you get for go through dem ritual dem dey, you get for go yanda, go see who that is." No. Simple, simple prayer. You say, "Papa God, I know say me na sinner. But from this moment, I tell you, I beg, do ya, I know say all dem thing I bin dey do dem bad. But I dey ask you for make you forgive me. And I know say wey I don ask you for forgive me, so I don receive that forgiveness dey. You dey forgive me. And now I accept Jesus Christ as me Lord and Savior. Papa God, I dey tell you tenki in the name of the same Jesus Christ, wey now na me Lord and Savior." Na simple prayer. E no get for be the same way sef wey I talk am. All you get for do, as long as you believe and you don see say na the only way that, say, "Me na sinner, I dey do bad, bad thing, I no dey obey you commandments dem, you commands dem, I no dey do wetin you say. But now, Papa God, do ya, I wan change me life. I wan change me life. Do ya, forgive me first of all." And as somebody dey say, no, it's not enough for just ask Papa God for forgive you. You for receive that forgiveness. In other words, you for believe say indeed e don forgive you. Because no forget Satan o, e dey yeri and e dey na corner dey wait. So even when you don talk, you don say, "Papa God, do ya, forgive me, and I believe say you don forgive me," e dey come back and say, "You wey bin do this, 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 this." And then you begin doubt. Say, "Really, Papa God bin forgive me after that thing dey wey I bin do, after dem thing dem dey wey I bin do?" Na that Satan im dey for. But so na you now get for believe say, "Yes, Papa God don forgive me. I receive that forgiveness dey. And nothing wey Satan say, I no go believe." Because as Jesus himself tell we na John 8:44, e say the devil is a liar. E say he's the father of lies. Na that John 8:44 tell me. E say Satan is the father of lies. Na im na the daddy, e get PhD pan for lie. So you listen to am, na so so lie e dey give you. And e so clever, e so smart. If you go back to Adam and Eve, na the same thing e do. E no dey tell you outright thing wey you go say, "Ah bo, go left me, I no dey believe that." No. E dey mix am. As I say, e bin dey na heaven. So e know how for mix the thing, Papa God im word, with wetin dey na the world, with wetin imsef think na im head, and na that e dey take for trap we. Na im e dey take for trap we. So e no dey come out with something wey you go say, "Ah bo, I no like dan dey, you left me." No, e dey mix am with Papa God im word. E mix am with wetin imsef know about wetin bin dey happen na heaven. Then if you no careful now, you begin doubt, you faith dey cut off, you no get faith in Papa God again, you no trust Jesus Christ again. And before you know it, you begin feel, yeah, sometimes you bin dey go church all the time, you even dey work na church, you bin dey do thing dem for Papa God, but when you see how the life dey go, how the world dey go, then Satan himself kam now dey begin tell you, "Ah, you wey bin dey do all dem thing dem, you sef, you able believe o. Na you Papa God go don forgive, e don done with that." Then before you know it, you sef, you allow wetin Satan dey tell you and how the world dey go, how thing dey go for you. And we dey now in that kind way dey dangerous, dangerous world na in we dey in so. Look all wetin dey happen. Look how the world don change in the past 2 years, in the past 3 years. As for we na Sierra Leone, we go through that Ebola, before we dey remember, COVID-19 insef kam. Before we dey remember now, look wetin the war na Ukraine don do to we. Things dem just dey go up, people dem dey lost dem job, dem no dey able, wetin dem bin able for do before, dem no dey able do am. Then if Satan himself kam inside with him own now, ah, then if you no careful, you finish. You go just feel say, "Well, point no dey, I might as well just lef this world. This world noto better place." And you feel say that because you say that this world noto better place, or I no able bear again, or things mona, and all kind thing. All wetin you get for do na for take you life, and that will be the end. Unfortunately, noto so e be. So dear una wey dey listen to this program, I dey beg, to this message, you wey listen to this message, I dey beg. E sef noto you, but dey look out for people dem. In fact, recently I dey read one devotional by an international ministry, wey the person wey write the devotional say himself kin go through depression plenty time. I say, "Ah, dem one ya wey dey write about God all the time, dey read you Bible and know the Bible in and out." But na so the world tan. E dey reach a point where things seem for so heavy upon you. Because things ya no dey go the way wey dem bin dey go. So that lightness wey you bin dey feel, that joy wey you bin dey feel, all kin get for go. But we wey believe in Jesus Christ, na for a time. Because even Jesus Christ, sorry, Jesus Christ himself go through dem times dem dey of heaviness of spirit, especially to the time wey e dey reach for make dem go crucify am. So we for know say nothing no dey happen to we wey no don happen before. You go to the Old Testament, you go to David. David, God describe am as a man after him own heart. He say he bin like David. David bin know how for behave, wetin for do. But go to, like, Psalm 42. Wetin e dey say? E say, "Mi soul, why you downcast so? Why you heavy so?" But then himself answer him question. He say, "Hope thou in the Lord." Na Papa God nomo, Jesus Christ nomo, na him able for lift we out. As I say, the Bible call depression heaviness of spirit. But e say, that heaviness of spirit dey. E say na the garment of praise, na that David tell we. Garment of praise. So the time wey you dey feel down, wey you wan begin dey think wetin for do, how for comot na this world and all, if you begin sing you hymns dem, begin praise Papa God, begin tell am. Before you know it, in fact, na that make the Bible tell we na Hebrews. E say, "Focus upon Jesus Christ, the author and finisher of your faith." Many a time when you dey focus on the problem, e dey get bigger and bigger. And before you know it, wetin Satan dey do na for make you look inside yourself. You pull your heart pan all thing, pan Jesus Christ especially. And when you do that, wey you dey focus upon you sef, say, "Ah, na me this thing happen to. Ah, na so I don plan mi life. I bin feel say by now, na this I go don do, na this I don achieve." So e just dey press you down, press you down, press you down. So tey e reach that point dey, especially for we young people dem. Dem no get the experience yet, and of course, if dem no dey read dem Bible, when dem go church, dem no dey listen to the word, dem no dey, I mean, of course, noto all church, some church dem dey, wey you comot dey, you dey depress sef pass how you bin go inside. And similarly, some people dem wey you talk with dem, wey you dey with dem for some time, you dey feel bad pass before you even meet dem. But if you find the right person to talk to, if you get the people, you dey read your Bible, if you dey go the right church, you go find out say dem one dem dey na the solution. Na dem na the solution to this thing. And God gladi when we get that courage. Na courage we need now for go through this. Me sef sef wey dey talk to una, I no just dey talk am o. I dey talk am because of mi own experience. Say if you no get that courage, if you no hope in God, as David tell we, if you no wait on the Lord, he say, "Wait on the Lord." Na that Psalm 27 tell we, he say, "Wait on the Lord, be of good courage, and na him go strengthen your heart." So Papa God know wetin we dey go through. He know say we get for go through dem one dem dey. Na him make in Isaiah 41:10. In fact, I don take that verse dey now as the one wey I dey read when I feel like for say thing no wan go, you know, when I no dey feel too good, as dem kin say. Go read Isaiah 41:10. He say, "No fraid." He say, "I dey with you." He say, "Let nothing no mona you." He say, "Me na you God." And the promise wey he give, he say, "I go help you, I go strengthen you, and I go uphold you." Uphold mean say e no go allow you for fall down. E no go allow you for give up. He say, "I go uphold you with me victorious," or some Bible say, "me righteous right hand." So dear, let we no give up. And this message I dey send am, you wey dey listen to me, sometimes you no dey contemplate dem thing dem dey. Say thing so bad that I no wan dey na this world again. But sometimes you know somebody, and we all for open we eye now for know say people dem dey in distress. People dem get depressed. Sometimes somebody wey you bin don know, wey bin so outgoing, dey laugh and all, like all thing bin alright, then suddenly you see e begin quiet. You see e begin isolate himself. You see e begin comot near people. When you meet am, e no dey talk or get that jovial attitude wey e bin get before. Let we begin look out for dem people dem dey. Of course, noto all man go contemplate suicide. Say, "Ah, I dey kill meself." Noto all man. But we get for look out for dem people dem, see how we go uplift dem, pray for dem, uplift dem spirit, help dem, so that we go know say the God wey we dey serve na this world, na him dey in control. Yes, Satan dey, the prince of the air, the prince of darkness, e dey na the world now. Papa God himself tell we, but let we know say in the final analysis, na Papa God, na him na the ultimate ruler. Na him na the God of this world. Na him na the God of heaven. Jesus Christ na him son wey come for come save all man. When Jesus Christ come, him no form any religion. You know, so wey we go talk, "Ah, na me religion this, na me faith this I dey believe in." No. He come say he come save all man, let dem know how for live life wey Papa God go able for bless dem, and how eventually we all go spend eternity with am na heaven. So now we go stop for today. God bless una. I tell God tenki for wey una listen. I hope say this message don bless una, e go guide una, una listen am over and over for make una know wetin for do. If you dey feel down, if you dey feel depressed, you dey feel like thing no dey go your way, people dem dey lost dem job, businesses. Sometimes I go into town, when I see the amount of shop dem wey lock in the middle of the morning, in the afternoon, because people dem no dey go inside for go buy, money no dey. Even the one dem wey open, you go see some person, the person wey suppose for dey sell, na so e go put him hand na him jaw, e dey look far, because things no dey go the way wey dem bin dey expect. But God is in control. God go make all things right. He tell we na Romans chapter 8 verse 28. He say him go turn everything around for the good of dem one dem wey like am, and wey him don call according to him purpose. So dear, let we believe in am, no matter how difficult it seems to do so. Let we believe am, let we get faith in am, let we call on the name of the Lord daily, hourly sef if need be, and let we continue for pray and for read we Bible. So until next time wey I come back, me na Esme James, dey say tata, God bless una all.